Feasgar math agus fàilte oirbh gu seirbheis Ghàidhlig Inbhir Pheofharain. Tha sinn toilichte gun urrainn dhuibh a bhith còmhla rinn air-loidhne, agus tha sinn an dòchas nach fhada gus an tòisich an t-seirbheis a-rithist anns an ionad coimhearsnachd mar a bha e. Uill, tha sinn cruinn airson adhradh a dhèanamh do Dhia, is tha sinn a' dol a sheinn anns a' chiad àite bhon an treas salm thairis air an dà fhichead, Psalm 43, dà rann bhon an treas rann. Dhia, d' fhìrinn is do sholas glan, leig thugam iad a-mach. Gam sheòladh chum do thulaich naoimh, 's mo thabhairt chum do theach. Sin racham dh'ionnsaigh altair Dhè, an Dè sin m' aoibhneis mhòir, air clàrsaich bhinn do mholam thu, O Dhia, mo Dhia na glòir. Dà rann bhon an treas rann, bhon an treas salm thairis air an dà fhichead. Dhia, d' fhìrinn is do sholas glan, leig thugam iad a-mach. Dèanamaid ùrnaigh a-nis, gairmidh sinn air ainm an Tighearna. A Chuspair nan Tròcair, 's e ar miann an-diugh, miann an t-salmaidh cuideachd, gum bi d' fhìrinn agus do sholas gar treòrachadh, gum bi do Spiorad gar teagasg air an là an-diugh, nuair a tha sinn a' cnuasachadh air d' fhìrinn. Gum bi sinn nar n-adhradh fhèin air a bhith a' socrachadh ar n-inntinn air na nithean a tha shuas, socrachadh ar n-inntinn ortsa, air an Dia a tha pailt an tròcair. Tha fios againn, a Chruthaighear, nach eil sinn airidh air do bheannachd, oir tha sinn a' tighinn geàrr air do ghlòir, chan eil e nar comas a bhith a' glèidheadh d' àitheantan air fad. 'S a dh'aindeoin ar miann agus ar n-oidhirpean, feumaidh sinn aideachadh mar a dh'aidich an abstol o shean. Chan eil mi a' dèanamh a' mhaith a bu mhiann leam, ach an t-olc nach b' àill leam, is e sin a tha mi a' dèanamh. Ach tha sinn gad mholadh an-diugh nach eil ar dòchas stèidhichte air càil annainn fhèin, ach air obair chrìochnaichte Chrìosd, a leig anam sìos air ar son-ne, agus dh'èirich a-rithist o na mairbh, agus a tha an-diugh fhèin aig do dheas làimh, a' dèanamh eadar-ghuidhe air ar son-ne. Ò, tha e gu math cruaidh gun urrainn dhuinn a bhith socrachadh ar n-inntinn air na nithean sin a tha shuas. 'S iomadh nì a bhios gar ceangal ris an t-saoghal. 'S iomadh uallach a dh'fhaodas a bhith ann an-diugh a tha toirt ar n-inntinn air falbh bhuatsa. Ach deònaich, a Chruthaighear, gu bheil sinn fhìn air a bhith toirt ar n-uallaichean thugadsa. Agus mar a tha an salmaidh ag agairt oirnn, tilg-sa d' eallach trom air Dia, 's e nì do chumail suas. Tha sinn ag ùrnaigh às leth ar saoghail sna h-àiteachan far a bheil feum sònraichte, tha sinn a' cuimhneachadh air suidheachadh ann an Afghanistan, agus tha sinn a' guidhe às leth na muinntir sin a tha beò fo eagal, feadhainn a tha teicheadh airson am beatha. Agus ag iarraidh, a Chruthaighear, gum bi thu cuideachd air beatha againn an sin. Tha sinn a' cuimhneachadh air call beatha a tha sinn a' faicinn anns na Stàitean Aonaichte ri linn droch thìde. Agus tha sinn a' faicinn sin cho tric a-nis. Agus tha sinn a' guidhe, a Chruthaighear, gum bi thu maille riuthasan tha ri bròn agus tha ri gearan air an latha an-diugh. Gum bi thu a' frithealadh air am feum-san, gum bi thu fhèin ri toirt comhfhurtachd. Beannaich do shluagh air an geur-leanmhainn air feadh an t-saoghail. Ann an uiread de dhùthchannan eadar-dhealaichte, ann an Corea a Tuath, ann an Sìona, ann an Afghanistan fhèin, ann an Nigeria, is iomadach àite a bharrachd air sin. Ò, bi gan cuideachadh, bi toirt dhaibh gràs fa chomhair an suidheachaidh. Cuidich leotha nuair a tha iad ri dèanamh fianais ris an fheadhainn a tha a' dèanamh geur-leanmhainn orra. Agus deònaich gum bi an fhianais sin ri toirt buaidh orra. Beannaich ar rìoghachd fhèin le ar feuman fa leth, ar luchd-riaghlaidh, tha sinn gan cur an-dràsta do chùram. Tha sinn a' cuimhneachadh cuideachd air dotairean 's nursaichean 's na tha ag obair ann an seirbheis na slàinte, gu sònraichte iadsan a tha a' dèanamh co-dhùnaidhean iomadach turas san latha a dh'fhaodadh beatha a shàbhaladh, no a dh'fhaodadh a dhol an taobh eile. Bi cuideachadh leotha anns na co-dhùnaidhean duilich sin a th' aca ri dhèanamh. Is bi gan cumail suas, agus gach aon a tha a' gabhail cùram do dhaoine eile, agus a' coimhead às dèidh dhaoine eile. Is gu sònraichte an fheadhainn sin a tha a' coimhead às dèidh luchd an gaoil nan dachaighean fhèin, a' fosgladh sin sgìth orra. Agus iarraidh sinn, a Chruthaighear, gum bi thu fhèin a' frithealadh air gach feum a bhios orra. Beannaich ar n-òigridh, feadhainn aca a bhios a' tilleadh gu oilthighean air a' mhìos a tha seo, 's feadhainn 's dòcha a' fàgail an dachaigh 'son a' chiad uair, tha sinn gan cur an-dràsta do chùram, 's ag iarraidh gum bi do dhìon agus do ghlèidheadh fhèin orra, a Chruthaighear, agus do bheannachd orra ann an òige am beatha. Bi còmhla rinn ma-thà nuair a tha sinn a' tionndadh gu d' fhìrinn, nuair a tha sinn ga leughadh còmhla, gum bi thu a' stiùireadh ar n-inntinn agus ar smuaintean, agus gum bi thu a' labhairt rinn tro d' fhìrinn air an latha an-diugh, agus gum bi sin a chum do ghlòir fhèin, 's na h-uile seo ag iarraidh san ainm agus air sgàth Chrìosd. Amen. Uill, tha sinn a' dol a leughadh a-nis ann an Soisgeul Lùcais agus am 20mh caibideil. Soisgeul Lùcais agus am 20mh caibideil, agus leughaidh sinn bho thoiseach a' chaibideil. Agus thàrladh air aon de na làithean sin, nuair a bha e a' teagasg a' phobaill anns an teampall, 's e sin Ìosa Crìosd, nuair a bha e a' teagasg a' phobaill anns an teampall, agus a' searmonachadh an t-soisgeil, gun tàinig na h-àrd-shagartan 's na sgrìobhaichean air, maille ris na seanairean. Agus labhair iad ris, ag ràdh, Innis dhuinn, ciod e an t-ùghdarras leis a bheil thu a' dèanamh nan nithean seo? No cò esan a thug an t-ùghdarras seo dhut? Agus fhreagair esan is thuirt e riutha, Feòraichidh mise mar an ceudna aon nì dhibhse, agus freagraibh mi. Baisteadh Eòin, an o nèamh a bha e, no o dhaoine? Agus reusanaich iad eatarra fhèin ag ràdh, Ma their sinn o nèamh, their esan, Carson ma-thà nach do chreid sibh e? Agus ma their sinn o dhaoine, clachaidh an sluagh uile sinn, oir is deimhinn leotha gum b' fhàidh Eòin. 'S fhreagair iadsan nach robh fhios aca cò uaithe a bha e. Is thuirt Ìosa riutha, Cha mhò a dh'innseas mise dhuibhse ciod e an t-ùghdarras leis a bheil mi a' dèanamh na nithean seo. An sin thòisich e air a' chosamhlachd seo a labhairt ris an t-sluagh, Phlanntaich duine àraidh fìon-lios, agus shuidhich e air tuath e, agus chaidh e air choigrich rè aimsir fhada. Agus ann an àm iomchaidh chuir e seirbheiseach a dh'ionnsaigh na tuatha, a chum gun tugadh iad dha de thoradh an fhìon-lios. Ach ghabh an tuath air, 's chuir iad uapa falamh e. Agus a-rithist chuir e seirbheiseach eile uaithe, agus ghabh iad air-san mar an ceudna, 's mhaslaich iad e, agus chuir iad uapa falamh e. Agus a thuilleadh air sin, chuir e an treas seirbheiseach uaithe, agus lot iad esan mar an ceudna, 's thilg iad a-mach e. An sin thuirt Tighearna an fhìon-lios, Ciod a nì mi? Cuiridh mi mo mhac gràdhach dan ionnsaigh. Faodaidh e bhith nuair a chì iad e, gun toir iad urram dha. Ach nuair a chunnaic an tuath e, reusanaich iad eatarra fhèin ag ràdh, Is e seo an t-oighre. Thigibh, marbhamaid e, chum gum bi an oighreachd againn fhèin. Agus thilg iad a-mach às an fhìon-lios e, agus mharbh iad e. Ciod uime sin a nì Tighearna an fhìon-lios riutha? Thig e, agus sgriosaidh e an tuath ud, agus bheir e am fìon-lios do dhaoine eile. 'S nuair a chuala iad seo, thuirt iad, Nar leigeadh Dia. Agus air dhàsan amharc orra, thuirt e, Ciod e seo ma-seadh a tha sgrìobhte? A' chlach a dhiùlt na clachairean, rinneadh ceann na h-oisne dhi. Ge b' e neach a thuiteas air a' chloich sin, brisear e, ach ge b' e neach air an tuit i, pronnaidh gu luath e. Agus anns an uair sin fhèin, dh'iarr na h-àrd-shagairt is na sgrìobhaichean làmh a chur ann, ach bha eagal an t-sluaigh orra, oir thuig iad gum b' ann nan aghaidh fhèin a labhair e an cosamhlachd seo. Amen. 'S gum beannaich Dia dhuinn a bhith a' leughadh a' chuibhreann a tha sin dha fhìrinn. Seinnidh sinn a-rithist an turas-sa às an t-siathamh Salm thairis air a' cheithir fichead, Psalm 86. Agus aig a' 15mh rann, verse 15. Ach tha thu, Dhè, mòr-thròcaireach, ro-iochdmhor anns gach càs, chum feirge mall ach saidhbhir pailt, am fìrinn is an gràs. O, pill rium, is dèan tròcair orm. Thoir neart do d' òglach fhèin, do mhac do bhanoglaich faraon, dèan fuasgladh ann a fheum. An dà rann a tha sin bhon t-siathamh Salm thairis air a' cheithir fichead, aig a' 15mh rann, ach tha thu, Dhè, mòr-thròcaireach, ro-iochdmhor anns gach càs. Ach tha thu, Chum faireachdainn gam mall ach saidhbhir pailt. Am fìrinn is an gràs. Pailbh rium is dèan tròcair orm. Thoir neart do d' òglach fhèin. Do Mhac do bhana-ghlic faraon. Glè ghann a-nis. Uill, a' sùil ri cuideachadh an Tighearna, nach seall sinn a-rithist is a' chearn a leugh sinn, Soisgeul Lùcais agus am 20mh caibideil, agus ma dh'fhaodadh sinn dìreach leughadh aig an 13mh rann a-rithist, an 13mh rann dhen a' chaibideil. An sin thuirt Tighearna an fhìon-lios, Ciod a nì mi? Cuiridh mi mo mhac gràdhach dhan ionnsaigh. Cuiridh mi mo mhac gràdhach dhan ionnsaigh. 'S iomadh cosamhlachd a dh'innis Ìosa Crìosd. Tha cuid aca tha rudeigin duilich an tuigse, ach chan urrainn sin a ràdh mun an fhear seo. Tha e cho soilleir 's a ghabhas soilleir a bhith. 'S e cosamhlachd mu dheidhinn a' chrann-ceusaidh a tha seo. Tha e ag innse dhuinn mar a chuir Dia aon mhac gràdhach gu daoine a chuir cùl ris, a mhaslaich e, a lot e, agus a chuir gu bàs e. Agus tha Crìosd fhèin ga innse dìreach beagan làithean mus tachair e. Beagan làithean mus tèid a chur gu bàs. Agus tha e ga innse dha na dearbh dhaoine tha ag iarraidh a mharbhadh. Agus, a bharrachd air sin, tha fios aca gur ann mun deidhinn fhèin a tha e a' bruidhinn. Smaoinich fhèin air cho cianail 's a tha an suidheachadh a tha seo, dhàsan agus dhaibhsan. Ach chan eil an cosamhlachd a' crìochnachadh le bàs a' mhac gràdhaich idir. Tha e a' crìochnachadh le breitheanas air an fheadhainn a chuir gu bàs e. Agus chan eil an luchd-èisteachd aige airson am pàirt sin dhen a' chosamhlachd a chreid. Tha iad ag ràdh, nar leigeadh Dia, nar leigeadh Dia. Tha iad dhen bheachd nach eil còir peanas sam bith fhèin orrasan. Ach an àite an toirt gun ciall, 's ann a tha an cosamhlachd a tha seo gan dèanamh nas rian na bha iad riamh. 'S bhiodh iad air Crìosd a chur gu bàs anns an spot mura biodh gun robh eagal an t-sluaigh orra. Bu mhath leam, ma-thà, sùil a thoirt air a' chosamhlachd a tha seo an-diugh, a dh'inns Crìosd goirid mus deach a chur gu bàs. 'S e seo an t-seachdain mu dheireadh dha bheatha, chan eil ach beagan làithean bho chuir an sluagh fàilte mhòr air 's e a' tighinn a-steach a Ierusalem. Ach aig an ceart àm bha feadhainn eile a bha ag ullachadh airson a chur gu bàs. Bu mhath leam ar n-aire a tharraing gu trì nithean anns a' chosamhlachd. Chì sinn an toiseach am fìon-lios, chì sinn an uair sin na seirbheisich, agus chì sinn anns an treas àite an sgrios. Am fìon-lios, na seirbheisich agus an sgrios. Am fìon-lios an toiseach ma-thà. An cosamhlachd a tha seo a' tòiseachadh dìreach mar a h-uile gin eile le bhith ag innse mu dhuine àraidh. Agus 's e an-còmhnaidh an duine àraidh sin, 's e sin Dia. 'S tha e air innse dhuinn a-rithist anns an 9mh earrainn gun do phlanntaich Dia fìon-lios. Dè tha san fhìon-lios a phlanntaich Dia? Uill, tha Clann Israel. Clann Israel. 'S tha sin gu math soilleir bhon an t-Seann Tiomnadh. Bidh sinn a' seinn anns a' 80mh Salm na briathran a tha seo, am fìon-lios sin a shuidhich thu le neart do làimhe deis. 'S bha fios aig a h-uile Iùdhach dè bh' anns an fhìon-lios, gur e iad fhèin, gur e Clann Israel a bha air a shamhlachadh. Tha 80mh Salm an sin cuideachd, bidh e a' toirt iomradh air mar a thug Dia an sluagh a-mach às an Èipheit, agus a-steach a thìr a' gheallaidh, agus mar a ghluais e a-mach na cinnich a bh' ann an sin, airson àite a dhèanamh dha shluagh fhèin. Tha an t-Salm ag ràdh seo. Thug thu fìonain às an Èipheit, na cinnich thilg thu a-mach, is shuidhich thus' an fhìonain ud nan ionad siud fa seach. Sin fìon-lios Chlann Israel. Agus tha Isaiah ag ràdh sin cho soilleir 's a ghabhas soilleir a bhith. Anns a' 5mh caibideil de fhàidheadaireachd Isaiah, tha sinn a' leughadh seo. Oir is e fìon-lios Tighearna nan sluagh taigh Israel. Taigh Israel. Phlanntaich Dia ma-thà, phlanntaich a shluagh fhèin ann an tìr a' gheallaidh. Agus bha còir aca soirbheachadh, 's bha còir aca fàs lìonmhor, agus bha còir aca a bhith a' toirt a-mach toradh math. Is feumaidh sinn cuimhneachadh nach eil sluagh eile air aghaidh an t-saoghail aig an robh na sochairean a bh' aig Clann Israel. 'S iad a-mhàin a thagh Dia airson am beannachadh ann an dòigh cho sònraichte. Agus anns a' chunntas tha Mata agus Marcas a' toirt, tha Mata is Marcas agus Lùcas a' toirt cunntas air a' chosamhlachd a tha seo. Agus an dithis eile a tha sin, anns a' chunntas a tha iadsan a' toirt, tha iad a' leigeil cudrom air an ullachadh a chaidh a dhèanamh ann a bhith a' planntachadh an fhìon-lios a tha seo. Tha iad ag innse mun an t-saothair a ghabh an duine àraidh a bha seo, agus an cùram a ghabh e, agus am biodh e cinnteach gum biodh, gun tigeadh toradh bhon an fhìon-lios a bha seo. Sin am fìon-lios a-rithist, rìoghachd Israel. Ach cò iad na tuathanaich a stèidhich e os cionn an fhìon-lios? Uill, 's e sin ceannardan an t-sluaigh, ceannardan Israel. Gu sònraichte, an fheadhainn a tha air an ainmeachadh anns a' chiad earrainn dhen a' chaibideil a tha seo. Tha sinn a' leughadh seo, agus thàrladh air aon de na làithean sin, nuair a bha e a' teagasg a' phobaill anns an teampall, 's a' searmonachadh an t-soisgeil, gun tàinig na h-àrd-shagartan, na sgrìobhaichean, 's na seanairean. Sin an fheadhainn. Sin na tuathanaich. Sin an fheadhainn os cionn am fìon-lios. 'S iad an fheadhainn a bha còmhstri ri Crìosd aig a' cheart àm a tha seo, anns na h-earrannan aig toiseach a' chaibideil. Bha iad ri còmhstri, bha iad ag argamaid ri Ìosa Crìosd. Agus 's iad a-nis a tha nan luchd-èisteachd nuair a tha e ag innse an cosamhlachd a tha seo. Agus an 9mh earrann ag ràdh rinn cuideachd gun do phlanntaich e am fìon-lios, shuidhich e air tuath e, agus chaidh e air choigrich rè aimsir fhada. Dè tha sin a' ciallachadh? Tha an fhìrinn ag innse dhuinn nach cuir Dia cùl ri shluagh, nach fhàg 's nach trèig e. Ach tha seo a' labhairt air mar a chuir e às dèidh am planntachadh ann an tìr a' gheallaidh, dh'fhàg e, chuir e feadhainn os an cionn, rìghrean agus sagartan. Agus dh'fhàg e a shluagh ann an cùram an fheadhainn sin. An fheadhainn sin, ceannardan Israel, a bha còir a bhith a' coimhead às an dèidh, bha còir a bhith gam beathachadh, ach am biodh iad ri fàs, 's ach am biodh iad ri toirt a-mach toradh math. Sin mar a' chiad rud an-diugh, 's e sin am fìon-lios, am fìon-lios, 's e sin Clann Israel. Ach anns an dara h-àite, na seirbheisich. Tha Crìosd a' dol air adhart, 's e ag innse an uair sin mar a chuir an duine àraidh a bha seo, mar a chuir e seirbheiseach a dh'ionnsaigh an fhìon-lios aig amannan ag iarraidh ach am faigheadh e toradh an fhìon-lios. Dè th' ann an toradh an fhìon-lios? Tha fìreantachd. Fìreantachd. Bha Dia a' sùileachadh gum biodh rìoghachd Israel a bheannaich e cho mòr ri toirt a-mach toradh dha fhèin. Toradh na fìreantachd. Ach cha robh na tuathanaich a chuir e os cionn an fhìon-lios airson gum faigheadh e càil air ais. Tha sinn a' leughadh mar a dhèilig iad ri seirbheiseach às dèidh seirbheiseach. A' chiad seirbheiseach, às an 10mh earrainn, tha sinn a' leughadh, ghabh iad dha, agus chuir iad air falbh e falamh. Agus an uair sin, rinn iad na bu mhiosa ris an ath sheirbheiseach a chaidh a chur dhan ionnsaigh. An 11mh earrainn, ghabh iad esan mar an ceudna, agus mhaslaich iad e, 's chuir iad uaip e falamh. Chaidh an uair sin seirbheiseach eile a chur dhan ionnsaigh. 'S tha sinn a' leughadh anns an 12mh earrainn, lot iad esan mar an ceudna, 's thilg iad a-mach e. Thilg iad a-mach e. Cò tha na seirbheisich seo a' samhlachadh? Cò a th' annta? Tha na sagartan a chuir, chan e, ach na fàidhean a chuir Dia a dh'ionnsaigh an t-sluaigh. Na fàidhean a chuir e a dh'ionnsaigh an t-sluaigh. Fàidh às dèidh fàidh às dèidh fàidh. Is fiù 's tric anns an fhìrinn Dia ag ràdh, mo sheirbheisich na fàidhean. Mo sheirbheisich na fàidhean. Sin an fheadhainn air a bheil a' chosmhalachd a' bruidhinn ann an seo. Agus a-rithist, a-rithist, chuir na daoine cùl riutha. Chuir na daoine cùl riutha. Smaoinich air Jeremiah, chaidh a shadail anns an t-sloc. Sechariah, chaidh a chlachadh. B' fheudar Amos teicheadh le bheatha. Ezekiel, dh'fhuiling e nàimhdeas agus fuath agus cha do shàbhail Isaiah a bharrachd a rèir coltais. Chan eil an fhìrinn ag innse seo dhuinn ach tha leabhar eachdraidh a sgrìobh Justin Martyr. Tha e ag ràdh mu Isaiah gun deach a shàbhadh na dhà leth. Nis, chan urrainn a ràdh le cinnt gu bheil sin fìor, oir chan eil an fhìrinn ag innse dhuinn dè dh'èirich do Isaiah. Ach tha an fhìrinn ag innse dhuinn gun robh cuid de sheirbheisich an Tighearna a chaidh a shàbhadh na dhà leth. Is an leughadh sinn anns an Tiomnadh Nuadh, anns Litir nan Eabhraidheach san 11mh caibideil, an caibideil sin ag innse mu dhaoine a rinn nì iongantach tro chreideamh. Agus tha e ag ràdh seo, mu chuid de sheirbheisich an Tighearna. Chlachadh iad, shàbhadh às a chèile iad, bhuaireadh iad. Shàbhadh às a chèile iad. Chuir Dia fàidh, às dèidh fàidh, às dèidh fàidh, a dh'ionnsaigh fhìon-lios fhèin, a dh'ionnsaigh a shluaigh fhèin, agus dh'fhuiling iad fòirneart, 's dh'fhuiling iad brùidealachd. Ma tha cuimhne agaibh air rud a thuirt Stephen, nuair a bha Stephen a' toirt òraid no searmonachadh do cheannardan nan Iùdhach, dìreach goirid mus deach e fhèin a chur gu bàs. Chì sibh seo ann an Leabhar nan Gnìomharan agus 7mh caibideil. Agus thuirt Stephen seo, thuirt e, cò de na fàidhean air nach do rinn ar n-athraichean geur-leanmhainn? Cò de na fàidhean air nach do rinn ar n-athraichean geur-leanmhainn? Sin mar a bha iad a' dèiligeadh riutha gu cunbhalach. Bha iad a' dèanamh droch dhìol orra. 'S nach do ghuil Ìosa fhèin os cionn Ierusalem? 'S nach tuirt e seo, Ierusalem, Ierusalem, a mharbhas na fàidhean, agus a chlachas an dream a chuirear ad ionnsaigh? Ach nach eil sinn a' faicinn, ged a bha uiread ga dhèanamh ri na fàidhean, nach eil sinn a' faicinn an seo cuideachd dealbh air cho tròcaireach, 's cho fad-fhulangach 's a tha Dia? Às dèidh dhaibh a' chiad seirbheiseach a leòn agus a chur air falbh, dh'fhaodadh e bhith air na tuathanaich sin a sgrios. Dh'fhaodadh e bhith air sin a dhèanamh, ach an àite sin, thug e dhaibh cothrom eile, 's cothrom eile, 's cothrom eile. 'S nach do rinn e an aon rud air ar son-ne, a chàirdean? Co mheud seirbheiseach a chuir Dia dha d' ionnsaigh-sa, a' guidhe ort a thighinn gu Crìosd? Co mheud searmonaiche a chuala thu fad do bheatha, ag iarraidh ort a thighinn chun an t-Slànaigheir? Ag iarraidh ort a thighinn gu Crìosd? 'S cha tàinig thu. Cha tàinig thu. Chuir thu air falbh iad falamh, falamh. Sin an rud seo às a' chosmhalachd. Ach mu dheireadh, tha sinn a' leughadh anns a' 15mh earrainn, thuirt Tighearna an fhìon-lios, ciod a nì mi? Cuiridh mi mo Mhac gràdhach dhan ionnsaigh. Chan e sin a shùilicheadh tu bho neach ri neach dèiligeadh anns an dòigh seo. Chan e sin a dhèanadh duine nàdarrach. Ach sin a rinn Dia. Sin a rinn Dia. Chuir e a Mhac gràdhach a dh'ionnsaigh fhìon-lios. O, cha bhiodh duine eile air a bhith cho tròcaireach. Cha bhiodh duine eile air uiread de chothroman a thoirt. Ach sin agad an Dia a tha air a chur fa ar comhair anns an fhìrinn. Tha sinn a' faicinn seo ann am fàidheadaireachd Isaiah agus an 5mh caibideil thairis air an 60, chapter 65, san dara rann. Shìn mi a-mach mo làmhan fad an latha ri sluagh ceannairceach, a tha a' gluasad ann an droch shlighe a rèir an innleachdan fhèin. Saoil an dealbh a tha sin ort fhèin an-diugh? Dia a' sìneadh a-mach a làmhan, ach thu ga dhiùltadh, 's thu cumail ort ann an droch shlighe. Tha Crìosd a' leantainn leis a' chosmhalachd, 's tha làn fhios aige a-nis gu bheil e a' bruidhinn mu dheidhinn fhèin, 's mu dheidhinn na tha a' dol a thachairt dha fhèin. Agus tha e ag innse mar a reusanaich na tuathanaich a bha seo, gun cuireadh iad am Mac gu bàs, seall 14mh rann. Ach nuair a chunnaic an tuath e, reusanaich iad eatarra fhèin ag ràdh, Is e seo an t-oighre, thigeamaid, marbhamaid e, a chum gum bi an oighreachd againn fhìn. A chum gum bi an oighreachd againn fhìn. Mothaich dìreach cho mionaideach 's a tha an cosmhalachd seo. 'S e sin am miann a bh' air ceannardan Israel. Gum bi am fìon-lios, an oighreachd aca dhaibh fhèin, gum bi iadsan os cionn Israel. Cha robh e a' còrdadh riutha gun robh uiread de dhaoine a' dol às dèidh Chrìosd, 's gun robh uiread de dhaoine ag èisteachd ri Crìosd. Gur ann ris-san a bha iad a' coimhead, seach a bhith a' coimhead riuthasan. Ma sheallas sibh air ais ris na h-earrainnean, an dà earrainn mu dheireadh dhen a' chaibideil roimhe sin. 19mh caibideil agus aig 7mh earrainn thar an 40. Agus bha e gach latha a' teagasg anns an teampall. Ach dh'iarr na h-àrd-shagartan agus na sgrìobhaichean agus ceannardan a' phobaill esan a mhilleadh. Gu dearbh, cha robh fhios aca ciod a dhèanadh iad, oir bha am poball uile ag èisteachd ris le ro-aire. Le ro-aire. Cha robh seo a' còrdadh riutha. Gun robh a h-uile duine a' leantainn Chrìosd, seach a bhith gan leantainn-san, agus ag èisteachd riuthasan. Bha iad ag iarraidh seo dhaibh pèin. Bha iad ag iarraidh gum biodh an oighreachd aca fhèin. An cosmhalachd cho mionaideach. 'S tha e cuideachd mionaideach an seo, às a' 15mh earrainn, far a bheil e ag ràdh: Thilg iad a-mach às an fhìon-lios e, is mharbh iad e. Nach e sin a rinn iad le Crìosd? Thug iad a-mach e air taobh a-muigh a' bhaile, is an cur gu bàs. Smaoinich fhèin air Ìosa ag innse an cosmhalachd seo. 'S fhios aige, ann an dà no trì làithean, gur e seo a bha dol a dhèanamh ris fhèin. Ach smaoinich cuideachd air cho cinnteach agus cho coisrigte 's a bha Crìosd. Bha làn fhios aige dè bha air thoiseach air. Ach a dh'aindeoin sin, cha do theich e, 's cha do rith e, 's cha do dh'fhalbh e. Oir nach eil Lùcas air innse dhuinn beagan chaibideilean roimhe seo? A dh'aindeoin na bha fhios aige a bha air thoiseach air, shuidhich e a ghnùis a chum dol gu Ierusalem. He set his face resolutely for Jerusalem. Sin ma-thà na seirbheisich. Chunnaic sinn às a' chiad àite am fìon-lios. Am fìon-lios, 's e sin Clann Israel. Chunnaic sinn às an dàrna h-àite na seirbheisich. 'S e sin na fàidhean agus an uair sin Crìosd e fhèin. Às an treas àite, às an àite mu dheireadh, an sgrios. An sgrios. Tha Crìosd a' cur an cheist: Ciod uime sin a nì Tighearna an fhìon-lios riutha? Seo an fhreagairt. Thig e agus sgriosaidh e an tuath ud, is bheir e am fìon-lios do dhaoine eile. Cha bhiodh fìon-lios a' bheannachd tuilleadh gan na h-Iùdhaich a-mhàin, 's ann a bhiodh e gan a h-uile neach a chuireas an dòchas ann an Crìosd. Chailleadh ceannardan Israel na sochairean mòra a bha air am buileachadh orra thar nan linntean. Is chan eil sin a' còrdadh riutha idir. Tha iad a' diùltadh a chreid, 16 earrainn, tha iad ag ràdh, Nar leigeadh Dia. Nar leigeadh Dia. Mothaich an seo. Chan eil iad feargach gun deach marbhadh a dhèanamh às a' chosmhalachd idir. 'S ann a tha iad feargach gu bheil peanas dol a thighinn às dèidh sin. Gu bheil peanas dol a thighinn orrasan. A dh'aindeoin 's gun robh iad seo, na h-àrd-shagartan 's na seanairean, gun robh iad a' dol thuige 'son Crìosd a chur gu bàs, aig an dearbh àm sin fhèin, bha iad gan bheachd gum faigheadh iad às leis. Gan bheachd gum faigheadh iad às leis. Nach èirich càil dhaibh. 'S nach eil sin a' dearbhadh, a chàirdean, dìreach cho meallta 's a tha am peacadh. Cho meallta. 'S dh'fhaodadh e bhith gu bheil thu fhèin an-diugh fhèin, gu bheil thu dol air adhart às a' pheacadh. 'S tha thu a' toirt a chreidsinn nach dèan e cron ort. Gum faigh thu às leis. Nach toir Dia breitheanas ort, oir cha tug e breitheanas ort fhathast. Bha ceannardan nan Iùdhach, bha iad gam mealladh fhèin. Gam mealladh fhèin. 'S air sgàth sin chuir Crìosd an fhìrinn mun coinneamh ann an dòigh eile. Le bhith ag aithris fo salm air an robh iad uile eòlach. Sin an 18mh salm thairis air a' chiad. Agus thuirt e seo: A' chlach a dhiùlt na clachairean, rinneadh ceann na h-oisne dhi. Nis beagan làithean roimhe seo, bha sluagh air a bhith ag aithris briathran eile bhon an dearbh salm seo, an 18mh salm thar a' chiad. Nuair a bha Crìosd ri tighinn a-steach a Ierusalem, bha sluagh ag ràdh: Beannaichte gu robh an tì a thig ann an ainm an Tighearna. 'S ann on an aon salm a tha sin. 'S e salm a th' ann air an robh na h-Iùdhaich uile eòlach. Ach a-nise, tha Crìosd ag aithris dhà earrainn, tha ag innse mu dheidhinn am Mesiah a dhiùltadh. 'S e Crìosd e fhèin a' chlach a dhiùlt na clachairean. Ach ged a chaidh a' chlach a dhiùltadh, bha a' chlach sin fhathast anns a' phrìomh àite. Rinneadh ceann na h-oisne dhi. Agus seach gum biodh a' chlach-sa air àrdachadh, bhiodh iadsan air an sgrios. Bhiodh iad air an sgrios. Cha bhiodh dol às aca fo cheartas an Tighearna. An 18mh earrainn ag innse dhuinn gun deach am pronnadh gu luath. Am pronnadh gu luath. Mòr dìreach aon nì eile, mas toir sinn seo gu crìch. Agus 's e sin, fhad 's a bha Crìosd ag ràdh seo riutha, tha sinn a' leughadh air dhàsan amharc orra. Bha e dlùth-choimhead orra nuair a bha e ag innse seo dhaibh. Bha e le shùilean agus le bhilean gan dìteadh. Gan dìteadh. Agus dh'fhairich iad sin. O, dh'fhairich iad sin. Bha làn fhios aca, tha an 19mh ag innse sin dhuinn. Thuig iad gum b' ann nan aghaidh fhèin a labhair e an cosmhalachd seo. A chàirdean, an cosmhalachd seo, tha e a' cur far comhair cho ceannairceach 's a tha cridhe an duine. Tha e cuideachd a' cur far comhair cho tròcaireach 's fad-fhulangach 's a tha an Tighearna. Ach an cois sin, tha e a' cur nar cuimhne cho cinnteach 's a tha am breitheanas dhan fheadhainn a dhiùltas tròcair. 'S chan eil e gu diofar an-diugh dè cho fad 's a tha thu air a bhith faighinn às le do pheacadh. Tha breitheanas a' tighinn. Bidh sinn a' toirt a chreidsinn oirnn fhèin gu bheil smachd againne air ar peacadh. 'S gun sguir sinne nuair a thogras sinn fhèin, ach gheibh thu a-mach gun robh smachd aig a' pheacadh ortsa. Sin mar a tha e ag obrachadh. Tha eu-comasach do dhuine peacadh a chumail fo cheannsal. Tha peacadh an-còmhnaidh a' meudachadh. An-còmhnaidh. Thòisich na tuathanaich seo, thòisich iad às a' chiad àite a' gabhail dhan a' chiad seirbheiseach. Ach an uair sin, mhaslaich iad an ath seirbheiseach. Leòn iad an treas fhear. Agus chuir iad an uair sin a mhac gu bàs. Tha am peacadh an-còmhnaidh a' meudachadh. Cha ghabh smachd a chumail air. Agus faodaidh sinne, dìreach mar a bha na daoine sa, bhith a' toirt a chreidsinn oirnn fhèin gum faigh sinn às leis. Ach chan fhaigh. Chan fhaigh. Ach an-diugh, a chàirdean, tha Ìosa Crìosd le làmhan sìnte a-mach gad chuireadh thuige fhèin. Na dearbh làmhan a bha sìnte a-mach air crann-ceusaidh Chalbharaidh. Tha iad an-diugh le làrach nan tairgean gad chuireadh gu Crìosd. Gad chuireadh thuigesan. Is e, ged a dheach na tuathanaich a bha seo a sgrios, dheach am fìon-lios a shàbhaladh. Dheach am fìon-lios a thoirt do dhaoine eile. Bha ceannardan nan Iùdhach, an fheadhainn aig an robh na sochairean cho mòr, bha iad sin gu bhith caillte. Ach bha feadhainn eile air an teàrnadh. Bha feadhainn eile air an teàrnadh. Faodaidh e bhith gur e sin thusa an-diugh. Dìreach mar a bha Crìosd ag amharc gu dlùth orrasan, tha e a' tighinn dlùth oirnne an-diugh na fhacal. Tha a làmhan sìnte a-mach, agus tha a bhilean gad chuireadh a thighinn thuige fhèin. Dè nì thu? Dè nì thu le Ìosa Crìosd? O, nach tig thu gu Crìosd an-diugh. Oir is e an-diugh latha a' chothruim. Is e an-diugh latha na slàinte. Amen. Gum beannaicheadh e dhuinn a bhith beachdachadh air a' chuibhreann sin dha fhìrinn. Gairmidh sinn air ainm. Cuspairean tròcair, tha sinn gad mholadh gu bheil d' fhìrinn againn, agus gu bheil sinn an-diugh air ar cuireadh gu Ìosa Crìosd, gu bheil sinn an-diugh air talamh tròcair, agus gu bheil cothrom againn a bhith a' tighinn a dh'ionnsaigh Chrìosd, a tha a' gealltainn maitheanas do gach neach a thig ga ionnsaigh, a tha a' gealltainn nach fhàg agus nach trèig e am feast an sluagh sin dhan tug e spèis. Cuidich leinn gu bhith a' cur ar muinighin ann-san. Beannaich ar n-adhradh air an là an-diugh. Is math dhuinn ar ciont, air sgàth Chrìosd. Amen. Uill, seinnidh sinn às a' chrìochnachadh a-nis, às an treas Salm thairis air a' cheud, Psalm 103, agus aig an 13mh rann. Amhlaidh mar a ghabhas athair dàimh is truas da leanabaibh maoth, mar sin da fhìor luchd-eagail fhèin Dia gabhaidh truas gu caomh. Oir 's aithne dhàsan agus is lèir ar cruth 's ar dealbh gu ceart, gur duslach talmhainn sinn air fad, is cuimhne leis gu beachd. Na dhà rann sin dhan treas Salm thairis air a' cheud, aig an 13mh rann, amhlaidh mar a ghabhas athair dàimh is truas da leanabaibh maoth. Nise gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh sìorraidh Dhè an Athar, agus co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille ribh uile, à seo a-mach agus gu bràth. Amen.